Iyo benar lah jugo aghi ni. Beghapo belo lah jugo kami kelih bendo pelik. Kami tak ghajing tengok lah jugo begeno begini. Ini oghe ko gapo weh budok ni? Kurang hajar ampun is. Hok maghi lauk bilo tekeno oghe ni gapo ni. Kaji ni boje takuk geluk ni pengauduh ni. Mu namo gapo budok? Kami ko oghe tuo, yo lah dio kito kato dio budok, dio budok, dio oghe tuo kito. Namo apo? Namo Awe. Aku tahu doh lah, kalu jate ko Awe, takke namo Selamoh. Kurang hajar ampun is. Mu namo apo? Awe. Pok mu? Laki bondo mu. Puwe. Mu duduk? Atah tanoh. Negeghi? Depe. Maghi? Belake. Maghi ikut punggong, yo lah kerjo. Pah tu mu nok gi ko mano? Kami nok caghi lah jugo ayoh kami. Ayoh mu namo gapo? Tengok budok ni nok kato, yo lah. Mu namo apo? Kami lah jugo namo Raden Kecik, Melalo Kecik. Pok mu? Ghajo Mudo Laksmano. Nawok. Eh, panda loya buruk eh. Tuan aku Ghajo Mudo Laksmano tak ghajing buleh anok lah. Soh keno buleh anok. Kelih geti nok bebini lagi. Baso barua ni. Ni mu kena ni, ni mu kena ni. Ni mu kena ni, ni kena. Eh, nok lawe deh. Tak kiro doh budok keno gocoh ni. Jawab mulut ke lamo kuat. Ko tak padai ke. Lamo kuat. Ko tak padai ke. Aduh, lamo kuat duk keno. Lamo kuat duk. Aduh. Dok, bo lah oghe gode wak lolok, dio gode ngodi dok. Apo lah ko mano? Bo dio gode anok anying kito baghu beghanok tu. Tak apo lah, ko mano? Sapo dio gode anok anying kawan tu? Gode bapok anying tu nate. Mai gode tuan dio ni, gocoh nok, tumbuk nok, gusti nok, tinju nok. Anok anying lagu ni. Sapo dio gode mu, Said? Budok gode. Budok? Baik idup lah pado mati nga budok jeghik. Budok anok sapo dio? Anok pok dio. Takke dok anok lembu. Dio namo budok. Pok dio? Pok dio tu jate. Mok dio? Tino. Biar aku tengok sendiri. Nampok tak lelok ke sangat bendo lagu ni. Budok lik mano kughe haja ni? La ni musing Wok Said tak leh kato udoh ko oghe doh, budok ngaji tinggi belako ni. Baso kughe haja ni. Lagu mano budok tu ko degil sangat, keno gi tengok sendiri. Ha, ni dio. Ku dok raso iyo lah budok ni doh. Nok kato anok aku, anok mok mano? Tapi meh tu ado tu. Idong tu kito betul sing. Mu namo apo budok? Kami lah jugo namo Raden Kecik, Nala Kecik. Pok mu? Ghajo Mudo Laksmano. Pelawok. Ni baso menipu ni, padai nyo tumbuk syaik bu. Ni mu kena ni, ni mu kena ni. Ni mu kena ko ni, ni mu kena. Nok lawe deh. Lamo kuat du. Lamo kuat du, aduh. Tak apo lah. Ko anu. Bo lah. Ko mano ni? Oh, make anok anying baghu beghanok. Wah, no lagi. Ha? Ha? Memang. Ha? Oghe kito. Apo dio? Hai. Budok ano? Hai. Tak kena deh. Ai, ni dio. Takdo agoh kapok long abaji. Kalu bawok hok ketak tobak ketaki doh. Sungguh ni. Ambo takut ghajo. Mano ghajo? Ni lah ghajo. Ai, ghajo. Mu kena dok aku ni? Ambo tak kena, maaf lah jugo pado kediyo, ambo tak kena. Mu namo kediyo? Raden Kecik, Mela Kecik. Anok dio? Anok Ghajo Mudo Laksmano. Ha, ni mu kena, ni mu kena. Ni mu kena ko ni mu kena. Ha, nok lawe deh. Aduh. Kalu buat ko tak padai ke. Kelam kuat. Aduh. Tak apo lah. Aduh.